Mayap a oras pu kekayung sablang makaramdam o manalbe kening kekatamung programang mipamansagan Ding Bayung Suli ning Parnasong Kapampangan. Ini pung programa ngeni gewa ta ya ban kanita isane ta la ring kekatamung kayanakan king pamiyapse at pamanyulat king Amanung Menan o Amanung Sisuan. Ngeni pu, ing mumunang dake gewa mi ya keti Balen Santa Rita, nung nukarin atyu ke pu keni king Eco Park. O para makapagumpisa tana pu, ausan ke ing mumunang gumale poesia o kawatasan para kekayu. Yaku pu i Axel J. Isip, 13 banua, manuknangan pu keng Bekuran, Santa Rita, Pampanga, at kasalukuyang mag-aral keng Bekuran High School. Ing kaku pung talaturu king pamigale poesia, i Poeta Johnny Kayanan, at ing igale ku pung poesia ngeni, mipabansagan ya pung Anggang Kamatayan neng Poeta Laureado Jose Gallardo. Bakit? Bakit kaya? Bakit pin at bakit makialkas ku pa karing taladalit? Bakit sumangid na ning kakung masakit? Ing pamamikud ta e ku pa awaglit. Kabang kening bili ku mayap na at migit, ing e na ku sana mimisip maigpit. Uling balang magal ining diwang bitbit, ing bie ku anti keng king aun lalapit. Dapot sumangid na ning katutuan a yan, ing pamanyulat ku e ku rin alakwan, at nung kapilan ku pagnasan gulutan, karin na ku lalung yagkat at agyagan, at balakwari nung e ku usigan, anting maginakit ining pilubluban, saka kening lub ku anting daramdaman nung e ku sumulat, ita kasalanan. Kasalanan uling ing pamagpabusta, katimbang na halus ning pamanganyaya. Ing Amanung Sisuan nung masakit ya sa at ing panulu kanaku magmula, nung yan pagkait ku't isalikut saria, anti na ku mong mekamate kusa. O mayapang yaku ing lumbug mawala, e mu sa ing bukud menan kung salita. Ining masakit ku e sapat a bage, ban ing amanu ku paimburisan ke. Nung mawala ya man ining bugtung kung bie, kapatak yang danum ing anting meyakse. Dapot ing amanu nung iti yang mate, ing meto tapayan mimin ngang miyugse, at iting tapayan warit mesintang ne, kapisik mang danum ala na kang ake. Inya, numan anti ining kasakitan, ing kakung amanu e ke apabustan, nung ing pamanyulat ya ing maging sangkan king pangalapit ku king kakung kutkutan, kasampat ning mate. Tikdo ya sa't minwa ning kakung amanu't Indung Kapampangan. Uling kabang ating lalto kawatasan, agyang mete na ku, mabibie kung miyuman. Inya, kabang ating dit pang makatagan kening kanakung bie, diwa at sikanan, ya nang panata ku ing e ke kawangan ing kakung amanu't Indung Kapampangan. Potang mete na ku, mekad kanita man, ali ke pa murin malyaring kalingwan, nung maguling hangin king kakung kutkutan. Ketang kaluskus na, pabal kung kundiman. Igkas ke pu. Kaybat ye pung dimdam i Axel ketang kayang malagung poesia, ausan ku ne man pu ing kaduang gumale poesia para kekatamu. Alisa Ann Aquino pu, 17 banua, manuknangan king Bekuran, balen ning Santa Rita. Kasalukuyang mag-aral king DHVSU, Bacolor, Pampanga. Ing kursung kakung kukunan, Electronics Engineering ya. Poeta Johnny Kayanan, yang misane king pamamoesia. Ing Ayup ning Dalagang Baryu, yang kakung ipoesia. Ing metung a ayup kekong pagmasdan, karas ning sisilim kaya neng ukyatan ing sanga ning dutung a kayang tudturan, king bayang painawa kilub ning kabengyan. Karas na ning abak, magmunag-munag pa, mako neng sulapo, king gubat gumala. King kayang pagkabie manintun malagwa, kabang makaslag ya ing aldo masala. Ing dapat ning ayup nung kekayung surian, kekong kayanakan tin yang kabaldugan. Ing aldo makaslag, buri nang sabian, ya ing bie yu ngeni bilang kayanakan. Bilang kayanakan, samantalanan ya makaslag a aldo king matas a banua. Samsaman malagwa ing dulut nang grasya nung miras ing bengi, bakong makasadya. Nanung pamagsadya ing dapat yung gawan? Pamag-aral mayap, tuklas king kabiasnan. Ing aldo ning bukas, kanita datang man king aldo milabas, ala na kang liliwan. Kekong pakalawan ing obra ning ayup, ume ya pang maspak king aldo dudurup. Manintun neng pagkabie, balang e dumanup detang malutub nang king sale kalukup. Inya kayanakan, kabang ating oras king kapibabatan karin ka tumalas. Ing mapibabata akwa na ing miras king kapagnasan nang miukyat king matas. Potang metua na ka, yapin ing sisilim nung migpabusta ka, bie yang makulimlim. Inya magsikap ka, ing kanakung bilin ing bie mu king bukas, ban maging maningning. Igkas ke pu. Dakal a salamat king kaduang migale poesia, dimdam ye pu i Eliza, ketang kayang malagung poesiyang mipamansagan Ing Ayup. Ngeni pu, pakiramdaman ta ya ing tutuking gumale poesia. Metung ya naman pung anak a lalaki na menibatan king San Basilio. Aku pu i Joshua R. Valencia, idad 13 banua. Ing pung misane kaku, i Poeta Laureado Paul Batak. Kasalukuyan ku pung manuknangan king San Basilio, Santa Rita, Pampanga, at mag-aral king San Basilio High School. Ing pung poesiyang mipamansagan, Gabun, ning Renato Bonus Alzadon. Ing gabun, nanu ya? Malugud yang indu a lilingap karing anak nang tutubu. Pasusuan no reti king laman nang salu, ban keta dagul lang sagiwa't malagu. King mura nang labi ning bingut a yamut, pasusun ning indu pagkabie e dimut. Ban nung sakali man ing dikut yang sibut, apangabiayan de ding mamangan dikut. Mabanding pagkabie, sususuan da naman, dutung ampong gule keta king tamnanan. Keta atin no mang ayagtal pamangan, ding maldang mabibie king bungang tanaman. Subali kaniti ing gabun a indu, sese na la naman sampagang malagu, pati karutungan at sukal king pulu, asalikutan da ring usa at pugu. Nung dutung ku sana, buri kung kayabas, metung a akasyang matatag, mabikas, king saup ning indu, mangangas kung mitas, ba ku lang ayabut batuin banwang matas. Panyatang ning aldo, e apanginlagan, miras ne kanaku mitakdang angganan. Potang miragsa ku ing mal nang kandungan, ning gabun kung indu yang kakung agpanan. Potang kuldas na ku king manayang awul, ban makiagum na king indu kung gabun. Bustan yung ing bini kambe keng matambun, ban keta sibut ya king takdang panahun. Lalam ning lingap na ning gabun a indu, ing bayung tanaman iya namang tumubu. Ban keta lalam na ning tapat nang suyu, ing banal a tungkul akua nang misundu. Inagkas ke pu. Kaybat ye pung dimdam ing anak ning San Basilio, Joshua Valencia, ketang kayang poesiyang Gabun, sinulat neng Renato Bonus Alzadon, ari ning Parnasong Kapampangan. Kenya pu mapupupus ing kekatamung programang Ding Bayung Suli ning Parnasong Kapampangan. Mikit-ikit ta pung pasibayu keng tutuking dake ning kekatamung programa, nung nukarin akit ye o akit yu ing mialiwang lugar keti labuad Kapampangan. Kaybat mi pu Santa Rita, aliwang lugar ne man ing kekaming pakit keng tutuking programa. Inya, keng kayu mu pu, at pane yu pung antabayanan ding kekaming videotape na gagawan mi balang Domingo para karing kekatamung kayanakan. Pasalamat ke pu kareng tau keti balen ning Santa Rita king pamanyaup da kekami, e ya pu maging posible ing gagawan mi ngeni nung e karela. Mumuna pu kang Mister Joe Cuevas, kang Madam Tita Soto, kang Mister Paul Batak, ing kekatamu pung poeta laureado, na tinuki pu keni king Eco Park, para pu maging masanting ya ing kekatamung programa. At siyempre pu, nandin pung bayu ke minta keni, akasabi mi ya pu i poeta Johnny Kayanan, dakal pung salamat, at pasibayu pu, mayap a oras kekayu ngan.